Gençliğe muhabbetin ise, madem Cenab-ı Hakk'ın güzel bir nimeti cihetinde sevmişsin, elbette onu ibadette sarf edersin. Sefahatte boğdurup öldürmezsin. Öyleyse o gençlikte kazandığın ibadetler, o fani gençliğin baki meyveleridir. Sen ihtiyarlandıkça, gençliğin iyilikleri olan baki meyvelerini elde ettiğin halde, gençliğin zararlarından, taşkınlıklarından kurtulursun. Hem ihtiyarlıkta daha ziyade ibadete muvaffakiyet ve merhamet-i ilahiyeye daha ziyade liyakat kazandığını düşünürsün. Ehl-i gaflet gibi 5-10 senelik bir gençlik lezzetine mukabil, 50 senede "Eyvah, gençliğim gitti!" diye teessüf edip, gençliğe ağlamayacaksın. Nasıl ki öylelerin birisi demiş: "ليت الشبابة يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب." Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma neler getirdiğini şekva ederek haber verecektim. Bahar gibi zinetli meşherlere muhabbet ise, madem sanat-ı ilahiyeyi seyran itibariyledir, o baharın gitmesiyle temaşa lezzeti zail olmaz. Çünkü bahar, yaldızlı bir mektup gibi, verdiği manaları her vakit temaşa edebilirsin. Senin hayalin ve zaman, ikisi de sinema şeritleri gibi, sana o temaşa lezzetini idame ettirmekle beraber, o baharın manalarını, güzelliklerini sana tazelendirirler. O vakit muhabbetin esefli, elemli, muvakkat olmaz, lezzetli, safalı olur. Dünyaya muhabbetin ise, madem Cenab-ı Hakk'ın namınadır, o vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Mezraa-i ahiret cihetiyle sevdiğin için, her şeyinde ahirete faide verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası sana sıkıntı verir. Kemal-i rahatla o misafirhanede müddet-i ikametini geçirirsin. Yoksa ehl-i gaflet gibi seversen, yüz defa sana söylemişiz ki, sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkûm, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin.